Ший цӀерах цӀи хетта хилар хьо, вай Дала. Ший лургах лур делла хозар хьо, вай Дала. Ер дунен хьан духьа хилар, вай Дала. Даьла салам хьона хилда тха, Элча Мухьаммад. Ер дунен хьан духьа хилар хьо, вай Дала. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Дала беркате долда вай вӀашагӀкхетар. Дала ший раьза волча наькъа тӀа дунен а, ахартен а нийсдолда вай. Дала ший раьза волча Ӏамал тӀа иман а, товфикъ а лолда вайна массанена а, Элчан уммат мел болча наха а. Бусалба саг дунен чу вахар, бусалба сага дунен чу лелар, АллахӀа хӀара сага оттадаь ший доазонаш да. Цу доазонашта юкъе дола хьарам дола хӀамаш а да, цу доазонашта юкъе хьанал дола хӀамаш а да, цу АллахӀа оттадаьча доазонал саг тӀехвала йиш йоацаш. Из саг тӀехваьнначул тӀехьагӀа, Дала хьарам даьча хӀаман доазонал из саг тӀехваьнначул тӀехьагӀа, Даьла эгӀазлончоа из саг чуводаш, Дала раьза волча Ӏамал тӀа ца ваьнначул тӀехьагӀа, из чувахачул тӀехьагӀа АллахӀа ший къахетам гучабоахаш, ший раьза хилар цу сага тӀа гучадоахаш. Лакха волча Дала ший раьза волча наькъа тӀа Ӏамал-Ӏибадат дечарех хилда вай массане а. ТӀаккха адам дунен чу дахача хана, Дала шийна фарз даь тӀайилла Ӏамал кхоачашъярца а, Элчано, عليه الصلاة والسلام, шийна тӀадилла дола суннат Ӏамал кхоачашъярца а дунен чу даха. Амма бакъда хьарамча хӀаманах саг лоралуш, фарз ламаз деш, марха кхоабаш, хьарамча хӀаманах лоралуш из саг вахарал совгӀа, сага ха дезаш хьалаш да. Уж малагӀа хьалаш да хьона аьлча, сага дега хьал да из, сага АллахӀаца хила дезаш дола хьал да из, сага нахаца хила дезаш дола хьал да из, сага дунеца хила дезаш дола хьал да из. ТӀаккха уж хьалаш, эрсий Ӏаьдалах аьлча, внутреннее духовное воспитание яхаш дола хӀама да из. Из хьал сага хьаметта этта ца даьнначул тӀехьагӀа, саг даиман бусалба вале а, ламаз-марха долаш вахаш вале а, Дала хьарамча хӀаманах лоралуш вале а, дег чу даиман паргӀато яхаш дола хӀама хиннадац цун, Даьлаца паргӀатвалар хилац цун. ТӀаккха Веза-Сийлахь волча АллахӀа сага хьал мишта хила деза, сага дега уйла мишта хила еза, сага дега уйлаш кхестар а, сага уйла дӀакхачар мишта хила деза дукха наха белгалдоаладу. Веза-Сийлахь волча Дала йоах: أستعيذ بالله. لا إله إلا أنا وحدي, йоах Дала. Со воацар кхы Даьла вац шоана, йоах, цаӀ ва шоана со, йоах Дала. لا شريك لي, соца новкъост вац шоана, йоах. Кхы-кхы даьлий бац шоана, йоах, со воацар. محمد عبدي ورسولي, йоах. Мухьаммад пайхамар, Даьлера салам-моаршал хилда цунна, عليه أفضل الصلاة والسلام, из аз шуга дин кхайкаде аьнна вайта волаш вола са лай ва шоана из, йоах, са пайхамар ва шоана из, йоах. ومن لم يرض بقضائي, нагахьа санна аз шоана оттадаь долча кхелаца раьза воацаш вола саг. ولم يصبر على بلائي, аз нагахьа санна дунен чу вахача хана бала тӀабайтачул тӀехьагӀа, цу баланах хӀана дар хьох сона ер, фу даьдар аз аьнна, раьза воацаш, сабар ца деш хинна волаш вола саг. ولم يشكر على نعمائي, аз шийна денна долаш долча диканах, аз шийна дунен чу денна долча ниӀматах, вахарах, паргӀатонах цунна хоастам беш хинна воацаш вола саг. ولم يقنع بعطائي, аз шийна денна долаш долча хӀаманах кхоачам беш хинна воацаш вола саг. فليعبد ربا سواي. Нагахьа санна цу аз дувцаш долча хӀамашка раьза воацаш, бала тӀабеш, са ца тохаш, денна долча хӀаманна хоастам ца беш волаш вола саг, со воацаш кхыкхача Далла Ӏибадат долда цо, йоах Дала. Из вай ахча да хьона аьлча, бусалба саг дунен чу вахача хана АллахӀа даиман из зувргволаш хилар, бала тӀатассарца, гӀайгӀа тӀатассарца, дунен вахача хана цхьацца хӀаманца саг зувргволаш ва Дала. Къийлаца зуг волаш ва, паргӀатонца зуг волаш ва, хало тӀаярца зуг волаш ва, бала, гӀайгӀа тӀатасаца зуг волаш ва. Даиман из Даьлагара далга ха а ховш, из Даьлагара хиларал сов, «Алхьамдулиллахь» оалаш воацаш вола саг вий, йоах Дала, сона де деза цо, йоах, Ӏибадат. Ӏибадат сунца деш шийна кхайкха Даьла лохац цо, йоах. Нагахь санна сона Ӏибадат деш нагахь санна из лай вале, аз шийна далла долча хӀаманна сабар деш, «Алхьамдулиллахь» оалаш хила веза из, йоах Веза Сийлахь волча АллахӀо. Дала царех долда вай. «ومن أصبح حزينا على الدنيا». Укх дунен гӀайгӀане ваха, малагӀдар мичахьара доаккхаргдар хьога яхаш, мичахьа фу дергдар хьога кхоана яхаш, укх дунен гӀайгӀа еш, Ӏуйренга ваьнна волаш вола саг, «فكأنما أصبح ساخطا عليه», йоах Веза Сийлахь волча Дала. Из цунга кхаьча бола бала а, гӀайгӀа а, цун дунен тӀа хьаэтта долаш дола хьал, из согара далга ховш хила ма везий из саг, йоах. Амма бакъда из согара далга диц а дина шийгара балеи гӀайгӀеи, цунна сагот деш, хӀанз фу дергда хьо, хӀанз мича гӀоргва хьо, хӀанз малагӀа хургда хьога яхаш, сагот деш хинна вола саг вий, йоах, сона эгӀазвахачох тара ва из, йоах Дала. ХӀана аьлча цунна ха деза, йоах, из согара далга, малагӀа бала, гӀайгӀа эттача тӀехьа цунна сагот де йиш яц, йоах, бусалба саго. «ومن اشتكى على مصيبة فقد شكاني». Нагахь санна бала, гӀайгӀа кодбе безам болаш шо дале, дунен аз шо мо хьакхелла болча наха шоай балаш, гӀайгӀаш кода ца деш, йоах Веза Сийлахь волча Дала, сога кодбе, йоах, шоай бала. «ومن دخل على غني فتواضع له من أجل غنائه ذهب ثلثا دينه», йоах. Нагахь санна, йоах, хьо дунен чу вахача хана, вахаргахьа, леларгахьа, цхьа таро йолаш вола саг, хьаким вале, малагӀа вале, рузкъа долаш вола саг волча хьо нийсвенначул тӀехьагӀа, нагахь санна хьо цунна рузкъа бахьан долаш, хьо цу сага хьост лой. ХӀанз со укхунна велавенначул тӀехьагӀа, хӀанз со укхунна хьоставенначул тӀехьагӀа, укхо сона гӀо дергда, укхо сона ахча лургда, е укхо сона финех тӀа дергда аьнна, нагахь санна дагадеха бусалба саг цу сага нагахь санна хьост лой, йоах, «ذهب ثلثا دينه», йоах. Даьла къамаьл да ер. Лакха волча Дала йоах, цун динах кхо дакъа даьчул тӀехьагӀа кхаь дакъах ши дакъа дӀадаргда цун, йоах, динах. Нагахь санна дунен рузкъа бахьанца таро йолаш вола саг волча нийсвеннача тӀа из цунна хьост лой, йоах, цун динах кхо дакъа даьчул тӀехьагӀа цу кхаь дакъах ши дакъа дӀадаргда, йоах Веза Сийлахь волаш волча АллахӀо. Лакха волча Дала лорадолда вай. Веза Сийлахь волча АллахӀо ший къахетамца царна, ший раьза волча наькъа тӀа нийсдаь, чӀоагӀдаь, иман тоадаь, даӀват долчарех долда вай. «يا ابن آدم», йоах Дала, хӀай Адама воӀ, йоах, малагӀча адамага оалаш да ер, «اقنع تستغن», йоах. Аз хьайна денна долаш долча хӀаманах кхоачам беш хила, йоах, кӀезига дале а, дукха дале а, вӀаьхий хургва хьо, йоах, са паргӀата хургда хьа, йоах. «واترك الحسد تسترح». Нахаца йолаш йола хьагӀ йита Ӏа. Нахаца хьагӀ яхар фуй? Зависть да из, сага хӀама хилча лоа ца далар, сага царна даиман цхьан чухьнахьа мукъа чуйоалаш хилар, бусалба сага тоам болаш хӀама дац из. Из хьай дог бусалба нахаца долча хьагӀах хьамукъадаккха Ӏа, йоах. Нагахь санна из дог хьамукъадаьккха, из хьагӀ яхаш йола хьа дегӀах долаш дола лазар Ӏа дӀадоаккхе, йоах, паргӀата варгва хьо, йоах Дала. «واجتنب الحرام», хьарамча хӀаманах лоралуш хила хьо, йоах. Нагахь санна хьарамча хӀаманах хьо лоралуш хуле, йоах, хьа дин хьацӀенлургда хьона, йоах. Хьона Ӏибадат де дукха аттагӀа хургда хьона, йоах. «ومن ترك الغيبة ظهرت له محبتي». Хьо дунен чу вахача хана Ӏа гӀийбат дите. Фуд из гӀийбат яхар? Из гӀийбат да хьай бусалба воша Ӏа вувцар, воша вале, йиша яле Ӏа бувцар. Из вувцар мишта да? Из хьагучаваьнначул тӀехьагӀа Ӏа соцадеш дола къамаьл, букъ тӀехьашка сагах деш дола къамаьл да из. Из къамаьл, гӀийбат дар дита Ӏа, йоах. Нагахь санна из гӀийбат Ӏа дите, хьона со везар гучадаргда хьона, йоах Дала. Цхьаволчо ала тарлу: «Ай, аз дар-м гӀийбат дац, аз дар-м, аз деш дола къамаьл дар ма дий аз дувцаре». Доацар дувцар оапаш ба, доацар дувцар харцо дукхагӀа лоре, доацар дувцар доккхагӀа долча къиношта юкъе къа да. ГӀийбат яхар фуд? Сагах доаллаш долаш, сагах даларал сов, цун букъ тӀехьашка вай сагах оалаш долаш дола хӀама да из. Дала лорадолда вай цох. Из гӀийбат нагахь санна Ӏа дите, йоах, хьай дегӀа тӀа къахьийга-хьийга, из мо хьай дегӀах долаш дола лазар, мо качество аргда-кх вай цох. Из Ӏа дита-дита нагахь санна цунца къа а хьийга, из хьал хьай дегӀаца дӀадаккха хьа вӀаштӀехьадоале, Веза Сийлахь волча Дала йоах: со везар гуш да хьона, йоах, тӀаккха. Нагахь санна нахах маьрша хилар хьона ловш хьо вале, йоах, нагахь санна. Нахах маьрша хилар яхар фуд? Нахаца цхьана долаш долча хӀаманах хьо паргӀата хилар ловш хьо вале, нах бита, йоах. Нах бувцар дита, нахацара гӀийбат дитар, вай аьнна долаш дола, нахацара хьагӀ йита, нах обсуждать даь да-кх вай эрсий меттала, из дита, нахах долаш дола хӀамаш Ӏа дите, йоах, наха хьо а вутаргва хьона, йоах. «ومن قل كلامه كمل عقله», йоах Дала. Нагахь санна хьа къамаьл кӀезига хуле, къамаьл кӀезига хилар яхар, къамаьл вӀалла вахача хана къамаьл кӀезига деш хилар дац цо дувцаш дар. Къамаьл де дезача мехка саг йистхила веза, къамаьл де деза, ала а деза, хьалхадаккха а деза, ам бакъда шийга доагӀар, ца доагӀар, ше дувца дезар, ше дувца ца дезар боарам боацаш, из дувцаш хинна нагахь санна. Из да цо яхаш дар. Цундела ше дувца ца дезар дувца ца дувцаш, ший къамаьл ала дезар ала а оалаш, лоацца хинна волаш вола саг, кӀезига къамаьл долаш вола саг, «كمل عقله», йоах, цун хьаькъал хьалдиза хургда хьона, йоах. ХӀана аьлча, Ӏовдал болаш болча керта чура мара мотт дукха лувш хургбац хьона, аьннад Элчано, عليه الصلاة والسلام. «ومن رضي بالقليل». Нагахь санна хьо дунен чу вахача хана, АллахӀа, Веза-Сийлахь волча Дала хьона денна долаш долча хӀаманах цхьавола саг таро йолаш хул, цхьавола саг вӀаьхий хул, цхьавола саг могаш волаш хул, цхьавола саг могаш воацаш хул. МоллагӀа Дала хьайна денна долаш долча хӀаман из кӀезига дале а, нагахь санна цу хьайна кӀезига денна долаш долча хӀаманах раьза а волаш, «АлхьамдулиллахӀ, ер сона деннар АллахӀа ва», яхаш, цунна хоастам беш нагахь санна хьо вале, йоах, АллахӀаца цхьана тешаме хиннав-кх, йоах, из саг. ХӀана аьлча, из деррига АллахӀагара далга ха а ховш, ер сона дукха деннар АллахӀа ва, кӀезига деннар АллахӀа ва, ер мел кӀезига дале а, со АллахӀа сайна денначунна раьза ва-кх яхаш хьо вале нагахь санна, йоах, АллахӀаца цхьана тешаме хиннав хьона, йоах, шун гаргало чӀоагӀа йийнай шоана, йоах. Дала царех долда вай. «أنت بما تعلم لا تعمل». Хьо фу саг ва хой хьона, йоах Дала. Хьайна ховш долаш долча хӀаманца цхьана Ӏамал е а елаш вац-кх хьо, йоах. Из фу яхар да хьона аьлча, хьо дунен чу вахача хана динагахьа йолаш йола Ӏамал, Ӏибадат, Ӏа цхьа хӀама хьаӀомадаьчул тӀехьагӀа, из хьайна ха а ховш, Ӏа хьаӀомадаь долаш дола хӀама, из хьаде тугаш хилац хьо, йоах. «فكيف تطلب علم ما لم تعلم». Даиман хьайна ховш долчох кхоачам ца беш, хьайна ховш долча хӀаманах из кӀезига ца хеташ, цунца цхьана Ӏамал ца еш, гаьнара долаш дола хӀама лохаш, цунна тӀакхача гӀерташ, цунна тӀакхача гӀерташ ма вий хьо, йоах, из сенна деза хьона, йоах. Ӏайха дергдолча хӀаманна тӀакхача хӀана гӀерт хьо, йоах Веза-Сийлахь волча Дала? Хьона хьайна ховш долча хӀаманца цхьана Ӏамал еш кхоачам болаш хургма дарий, йоах. «تعمل في الدنيا كأنك لا تموت غدا». Хьо дунен чу вахача хана ма чӀоагӀа Ӏамал ю-кх Ӏа, йоах, дуненгахьа. Хье вӀалла лергвоацаш санна Ӏамал еш ва-кх хьо, йоах Дала. Из Ӏа цу дуненгахьа къахьегар, Ӏа цу дуненгахьа долаш дола къахьегаргахьа хьегаш дола къинах цхьа дакъа, ши дакъа дича, кхо дакъа дича, 10 дакъа дича, Ӏа дингахьа къахьегаре, ма чӀоагӀа со везар марзо кхетаргьяр-кх хьона, ма чӀоагӀа со раьза хилар кхоачаргдар-кх хьога, йоах Веза-Сийлахь волча Дала. Даиман рузкъа лургдолаш ва-кх хьо, йоах Дала, хье вӀалла лергвоацаш волаш санна. «يا دنيا», аьннад АллахӀа. АллахӀа дунен кӀен хӀама да из. «أحرمي الحريص عليك», аьннад цо. Хьо лаха гӀерташ сутара волаш волчунна хьарам хилалахь, аьнна. Из лел цу деша. Хьо лохаш волчунна, хьо лахаргахьа сутара волаш волчунна, дий-бийса ца къоастадеш, е дуне лехаш, укх дунен тӀехьленна лелаш волчунга АллахӀа амар даьд дуненга. Ӏа фу де хой хьона, дуне, аьннад, цу мо волчунна хьарам хилалахь, аьнна. «وابتغي زاهدا فيك», аьннад. Хьо хьанна тӀехьа дала хой хьона, аьннад. Хьо дита-дита, ше де дезар хьа а деш, Ӏамал, Ӏибадат деш, ше баге доал деш, ше е езаш йола Ӏамал хьа а еш волаш волча сагана тӀехьа далалахь, аьнна, Дала амар даьд дуненга. «وكوني», хьо хилалахь, аьннад Веза-Сийлахь волча АллахӀа дуненга, «حلوة في عين الناظرين». Хьона бӀарахьажа болаш болча наха хьона безам тӀагӀоргболаш, хьона бӀарахьажа болаш болча наха хьона чам тӀагӀоргболаш, мерза долаш хилалахь, аьннад цо. «من أصبح حزينا على الدنيا», йоах Веза-Сийлахь волча АллахӀа, вайга массанега яхаш дола хӀама да-кх ер. Укх дунен гӀайгӀане ваха, укх дунен саготдеш Ӏуйренга ваьнна волаш вола саг, «لم يزدد من الله إلا بعدا». Нагахьа санна цу дунен хӀаман саготдаргахьа дукха чуводе, цу дунен хӀаман дукха цо саготдоро, АллахӀах гаьнаваккхаргва-кх, йоах, из саг. Дуненгахьа фу хургда цунна, йоах, АллахӀацара хӀамах фу хургда, АллахӀах гаьнавалар хургба цунна, дуненгахьа даиман хало эшаргья цунна, йоах. ГӀагӀартен балхангахь хало кхоачаргья цунга, йоах. «فألزم الله تعالى قلبه هما لا ينقطع عنه أبدا». Веза-Сийлахь волаш волча АллахӀо хьа дегах гӀайгӀа тохаргья хьона, йоах. ДӀахо дӀаяргйоацаш йола гӀайгӀеи балеи тохаргья хьона, йоах. Хьа дегах Дала хьо паргӀата варгвоацаш волаш вола бала тохаргба хьона, йоах. Хьа дегах лакха волаш Дала хьо къематди хьадаллалца хьо паргӀата варгвоацаш йола къел тохаргья хьона, йоах. Хьо мел таро йолаш вале, дукха ихуд дӀахьехаргда из. ТӀаккха хьо валла паргӀата варгвоацаш дола бала, гӀайгӀа тохаргда хьона, йоах Дала. Из фу яхаргда хьона аьлча, моллагӀа дунен чу хьо вахача хана хьона нийсденна долаш дола хӀама, дика хилда из, во хилда из, бала хилда из, гӀайгӀа хилда из, лазар хилда из, паргӀата ваха моллагӀа долаш долча хӀаман, саг гӀайгӀане вугаш дола хӀама да вай дувцар. Цох фу дергда хьогӀ яхаш, АллахӀа болх тӀа а ца бувлаш, ший хьаькъалца из болх дӀанийсбе а гӀерташ, хӀанз фу хургда хьогӀ, хӀанз мала хургда хьогӀ яхаш, сагот деш волаш сагах, из АллахӀагара далга ха а ца ховш, из диц а денна, из хьаденнар АллахӀ волга, из дӀаэца а АллахӀ волга диц а денна, из ший хьаькъалца гӀайгӀе волавенна волаш вола саг, Веза сийлахь волаш волча АллахӀо деттазар лазар, лазараш дакъаш Дала лорадолда вай, Веза сийлахь волча АллахӀо. ХӀара ди де мел доалача хана, йоах Веза сийлахь волча АллахӀо, хьона ца хой, йоах, хьа дунен чу йоаккхаш йола ха эшалуш я хьона, йоах. Саго атта уйла еццан хьо дунен чу вахача хана, хӀанз кхоана дезал хьа, тӀаккха кхоана лам саг йоалаергья, е финах тӀа маьре йохийтаргья, тӀаккха дезал хьалкхебе беза, тӀаккха дешийта деза, тӀаккха маьре бахийта беза, саг йоалае еза, тӀаккха ер хургда, тӀаккха ер хургда яхаш, дӀаьхача заманашка план йолаш ма хулий моллагӀа саг дунен чу вахача хана. Ам бакъда, йоах, уж гаьна планаш яха хьо дунен чу вахаш вале, хьона ца хой, йоах, хьа дунен чу йоаккхаш йола ха-м, йоах, ди де мел дола эшалуш латт хьона, йоах Веза сийлахь волча АллахӀо. Со мишта Даьла ва, йоах Дала, وآتيك كل يوم برزقك, йоах. ХӀара дийнахьа, йоах АллахӀо, хьона рузкъа лоаттаду-кх Аз, йоах. Хьона мичахьара доагӀа ца ховш, даар лоаттаду Аз хьона, малар лоаттаду Аз хьона, йоах лакха волаш Дала. وأنت لا تحمد, йоах. Иштта Со хьайца дика воллашехь, иштта Сона Ӏа уйла еш йоаццашехь, деррига Сога долга Ӏа кхетадеш доаццашехь, Сона хьо хоастам беш воаццашехь, из деррига рузкъа лоаттаду Аз хьона, йоах, хӀаьта хӀама бац-кх Аз хьона, йоах АллахӀо. فلا بالقليل تقنع. КӀезига хӀама денначул тӀехьагӀа цунна сатохе, цунна кхоачам бе хьа вӀаштӀехьа далац. ولا بالكثير تشبع. Нагахьа санна Аз хьона дукха деннача, цох а хьо хьалвизац, йоах Дала. وما من يوم إلا ويأتيك رزقك من عندي. Цхьа ди ма дагӀац, йоах Веза сийлахь волаш волча АллахӀо, Сона гаргара хьона рузкъа дӀа ца кхоачаш. Аз хьона даар, малар, духар, дуненара рузкъа дале, ахча дале, моллагӀа долча хӀаманца из хьона дӀа ца кхоачаш Согара цхьа ди ма дагӀац, йоах. وما من ليلة, цхьа бийса ма ягӀац, йоах Веза сийлахь волча АллахӀо, إلا ويأتيني الملائكة من عندك بعمل قبيح. Цхьа бийса ма ягӀац, йоах Веза сийлахь волча АллахӀо, иштта Со хьайца дика Даьла воллашехь, иштта Аз хьона рузкъаш лоаттадешехь, иштта Со хьайца къахетаме воллашехь, иштта хьо Сона хоастам беш воаццашехь, иштта Со хьайна рузкъа лоаттадеш воллашехь, Ӏа еш йолаш йола бӀеха Ӏамалаш, Ӏа еш йолаш йола во Ӏамалашца малейкаш Сона духьал ца доагӀаш цхьа бийса дӀа ма ягӀац, йоах Дала. تأكل رزقي وتعصيني. Аз хьайна денна рузкъа дуаш ва-кх хьо, йоах Дала. وتعصيني. Са рузкъа Ӏайха дуашехь, хӀаьта Сона Ӏаьса ва-кх хьо, йоах цо. وأنت تدعوني. Иштта хьо во воллашехь, Согара деха-деха Ӏа, иштта хьо во воллашехь, хьона жоп ма телий Аз, йоах Дала. وخيري إليك نازل. Даиман Согара дика, йоах Дала, хьога дӀаухаш да-кх, йоах, хьога дӀакхоачаш да-кх, йоах, Са дика. وشرك إلي واصل. Ам бакъда-кх, йоах Дала, иштта Со хьайца дика аьла воллашехь, иштта хьона Согара дикаш латташ доллашехь, даиман цхьа ди доацаш юкъе даьсса, даиман хьогара вонаш Сога юха ух, йоах Дала. فنعم المولى أنا لك, йоах Дала. Ма дика аьла ва-кх Со, йоах, хьона. Иштта хьо во лай воллашехь, дика аьла ва хьона хьавар-м, йоах. وبئس العبد أنت لي. Ма во лай ва-кх, йоах, Са вар, Веза сийлахь волча Дала. ХӀанз цун деша дӀаийла яьчул тӀехьагӀа, валлахӀи, иман хиларах дувцаргдацар вай, кӀезига мара дуненгахь хьаькъал долаш волча сага кхетаде, эхь хета. Цу Даьлах эхь хета. Цу Даьлаца долаш дола хьал сага тоаде. Цу Даьлаца долча хӀамангахь уйла е, кӀезига саг сомавала, шийгара долаш долча воча хӀамах саг дехкевала. Иштта тамашийна болх ба-кх ер. Веза сийлахь волча АллахӀо цох пайда эца болчарех долда-кх вай. وأنا أستحيي منك, йоах Дала. Иштта хьо Соца во воллашехь, йоах, Сона-м эхь хет, йоах, хьох, Ӏа Сона хьаяь йолаш йолча воча Ӏамала духьал хьона Ӏазап гуш даккха хьох эхь хет Сона, йоах Дала. «وأنت لا تستحي مني». Иштта хьа дика аьла со воллашехь, хьо вац, йоах, сох эхь хетар. «تنساني وتذكر غيري». Даиман со вицлу-кх хьона, йоах АллахӀа. Иштта хьона со деррига лоатташ ва, со вицлу-кх хьона, йоах, амма бакъда, йоах, со мел боацараш дагаух хьона, йоах. Дуне дагадоагӀа хьона, паччахь дагавоагӀа хьона, таро дагайоагӀа хьона, хьаким дагавоагӀа хьона, ахча дагадоагӀа хьона, деррига хӀама дагадоагӀа хьона, йоах, со мел воацар. Амма бакъда хьайна бе пайда мел боацараш дагаухаш, хьайна деррига лоатташ вола со ма чӀоагӀа вицву-кх Ӏа, йоах, Веза-Сийлаха волча АллахӀа. «وتخاف الناس». Ма чӀоагӀа кхер-кх хьо, йоах, цу нахах, Дала. Ма чӀоагӀа кхер-кх хьо, йоах, цу нахах. «وتأمن مني». Хьайна дан дика а доацаш, хьайна дан во доацаш болча нахах ма чӀоагӀа кхер-кх хьо, йоах. Ма чӀоагӀа аз хьайна хӀама дергдац аьнна тийша ва-кх хьо, йоах Дала. «وتخاف مقتهم», йоах Дала. Ма чӀоагӀа даиман цу наха хьалхашка гӀалат даьлча, царна хьалхашка хьай сий дора кхераш, цу наха хьалхашка хьай гӀалат даьнначул тӀехьагӀа уж хьайна эгӀазбахар кхераш, царга хьайна хьадоагӀа хӀама дӀахадар кхераш, ма чӀоагӀа кхераш ва-кх хьо, йоах Дала. «وتأمن غضبي», ма чӀоагӀа со хьайна эгӀазваргвац аьнна тийша ва-кх хьо, йоах Дала. Тоба мича хана дергдар, тоба дийна хургдар, со-м зӀамига вар, со-м воккхал везаш ва, со финехта, минехта аьнна гӀалгӀай дар. Вай оалаш да-кх из, вай дунен чу дахача хана. Ай, ватал хьа ер оал, тоба де дезар аьлча, цӀагӀарчар, ер зӀамига ма вий хӀанз а, аьле. Вай зӀамига ваьгӀаш ва, хул 30 шу, 40 шу даьнна хул, къавенна хул воаш, а вайна цхьаболчарна зӀамига ма хетий из. ТӀаккха моллагӀча оагӀорахьа сага тешам мичаб, саг дунен чу вахарг мел вахаргва, саг дунен чу рузкъа мел хургда, цундела хьо ма хилалахь, йоах Дала, из тоба мича хана дергдар яхаш, из тоба тӀехьа тетташ санна царна кӀоаргӀалойчарех ма хилалахь, йоах. Цхьа гаьнара планаш йолаш, 10 шера, 15 шера, 20 шера, 50 шера планаш йолаш тоба дийна хургдар, со ха йиш йолаш яхаш ма хилалахь, йоах, хьона хац хьона, йоах, кхоллам хьайна Дала фу кийчдаьд. «ويرجو الآخرة بغير عمل». ХӀара саг хул-кх, йоах, дунен чу вахача хана: со Дала аьннадале ялсмала варгва, со Дала аьннадале ахартен сона болх хургба, со ялсмален чу доккха дарж хургда аьнна сатесса хул-кх хӀара вар. Амма бакъда, бакъдий хьогӀ из, йоах, нагахьа санна хьо дӀакхаьчача, Ӏа яь латташ Ӏамал еце. «ويقول قول العابدين ويعمل عمل المنافقين». Къамаьл-м хоза хул, йоах, даиман. Ӏа деш долаш дола къамаьл ма чӀоагӀа хьога ладийгӀачул тӀехьагӀа, я АллахӀ, ма чӀоагӀа Далах кхераш саг ва ер, ма чӀоагӀа Ӏамал еш саг ва-кх ер, ма чӀоагӀа хӀанз оаха деш дола къамаьл ма цхьаннахьа да а дий хьона хета-хеташ, къамаьл-м эггара чӀоагӀа Далла Ӏибадат деш болча наьха хул хьа, йоах Дала. Бакъда, йоах, сона ховш йола хьа къайленаш, Ӏа еш йола Ӏамалаш-м, йоах, мунафикъ наьха, шоайха йолаш болча наьха Ӏамалаш хул шоана, йоах, цхьайолча хана. «إن أعطي لم يقنع». ХӀама денначул тӀехьагӀа, йоах, шоашта, моллагӀа Дала цхьа хӀама деннача, кхоачам бац оаш, йоах Дала, шоашта. «وإن منع لم يصبر». Из хӀама шугара, йоах, аз хьадаьккхача, сатоха вац те Дала шоана, йоах. «يأمر بالخير ولا يفعله». Даиман дика дар де яхаш, хоза къамаьл дувцаш хул шо, йоах, нахага. Амма бакъда оаш-м хьадац оаш, йоах, из дика хӀама. «وينهى بالشر ولم ينته عنه». Во дар ма де яхаш Ӏамал еш хул шо, йоах, даиман. Из во дар ма де аьнна оаш алар пайда мичад, йоах, шо шоаш цу воча хӀаманах юхакхеташ ца хилча. «يحب الصالحين وليس منهم». Дика нах бувц оаш, салихьинаш бувц оаш. Тахан цӀи яккха вай иманашка, вай хьалашка хьажача, вай цӀи яккха аргӀа йоацаш болаш бола Далла везаш, АллахӀа безаш, АллахӀ везаш болча наьха цӀераш йоах оаш, йоах Дала, уж бувц оаш, йоах. Ай, шоаш царех мичад шо, йоах. Ай, эхь хетаций шоана, йоах, цу наьха цӀераш яха. Уж бувц. «ويبغض المنافقين وهو منهم». О, мунафикъ нах во нах ба, ераш хьанехк тераш во ба яхаш бувц оаш, йоах. Амма бакъда шоаш-м царех ма дий шо, йоах. ХӀана аьлча шун къайленаш, сона мара ца ховш АллахӀа, йоах. Оаш деш дола къамаьлагахьа шо иштта дале, сона мара ца ховш дола хӀама, къайле иштта мичад шун, йоах. «يقول ما لا يفعل». Оаш мел деш дола къамаьл, йоах, оаш хьадеш мел доацар да-кх, йоах, оаш мел дувцар. «ويفعل ما لا يؤمر». Шоашка хьаде мел ца аьннар да-кх, йоах, оаш хьадеш дар АллахӀа. «ويستوفي ما لا يوفي». Оаш кхоачашду, йоах, шоашка кхоачашде мел ца аьннар. «ما من يوم جديد», цхьа керда ди хьатӀа ма дагӀац хьона, йоах. إلا والأرض تخاطبك. Лаьтта да йоах хьо Ӏочувужаргвола кашлахьта. АллахӀа со хьакхоллача хана, дунен чу адам хьакхоллача хана, хӀара саг Ӏочувужаргволаш лаьтта белгалдаь, из белгалдаь ховш да йоах, хӀара сага моттиг белгалъяь йоах. Из лаьтта кхайк йоах хӀара дийнахьа сага. «تمشي على ظهري», оал йоах цу лаьттано. Са букъа тӀа лелаш ва-кх хьо, оал йоах цо. «ثم تخزن في بطني», тахан са лаьтта, са кийра тӀа оал да, са букъа тӀа оал да, хьайна хеттача тайпара хьо лелаш вале, хьо виц ма лелахь, оал йоах лаьттано, юха са кийрахь чу ван везаш ва хьо, аьле. «وتأكل الشهوات على ظهري». Са букъа тӀа хьайна ма хетта хьай дегӀа тоам беш, хьай дегӀа хьашташ кхоачашдеш, хьарам-хьанал ца къоастадеш лелаш ва-кх хьо, йоах Дала. «ويأكلك الدود في بطني», хьо виц ма лелахь, йоах, хьо са кийрахь кхаьчачул тӀехьагӀа, хьо дунен чу ца вагӀаш долча нӀано е цу мо долча хӀамано хьай дегӀ дицлургдолаш хилар виц ма лелахь, йоах хьо. «أنا بيت الوحشة», йоах лаьттано. Унзара фусам я хьона со, йоах. Со унзара фусам я хьона, йоах. «وأنا بيت المساءلة». Оаш мел леладаь долаш долча хӀаманах, оаш мел баьккха болча гӀанах, оаш мел даь долаш долча къамаьлах, оаш мел леладаь долча Ӏамалах шоашкара барт хоттам эца болаш фусам я шоана со, йоах лаьттано. «وأنا بيت الوحدة». Шо цхьаь дусаргдолаш фусам я шоана со, йоах Дала. «وأنا بيت الظلمة», йоах. Шийна чухь боадо хургйолаш, шийна чухь шо баьдеш дусаргдола фусам я шоана со, йоах. «فاعمرني ولا تخربني», йоах лаьттано. Живари, йоах, живари, бусалба саг, йоах, хьо дунен чу вахача хана, хьо сона чу ван везаш йола фусам, хьо са кашлахьте вужаргволчоа хургйолаш йола фусам, из тоае хьажалахь, йоах. Из хьо дӀакхаьчача моттигашка, цу кашлахьте хьо кхаьчача, цигара хьа моттиг тоаенна хургйолаш хьажалахь, амма бакъда-кх, йоах, хьо хьакхаьчачул тӀехьагӀа из моттиг юха хургйолаш йола хӀама ма делахь, йоах вайга. Тахан, алхьамдулиллахӀ, тахан нах бусалба ба, алхьамдулиллахӀ, тахан Дала яхар, Даьла Элчано яхар деш ба. Амма бакъда-кх, уж керте латташ дола хьалаш, уж керте латташ дола хӀамаш, тахан бусалба наха юкъе йолаш йола хьагӀ вай дӀа ца яьккхача. Вай тхьовра ма аллара, из бусалба нахаца йола хьагӀ дӀа ца яьккхачул тӀехьагӀа, бусалба нахаца йолаш йола хьагӀ дӀа ца яьккхачул тӀехьагӀа, бусалба нахаца йолаш йола дика уйла вай хьатоа ца яьчул тӀехьагӀа, Даьла Веза-Марзо кхетаргьяц шоана яхаш, АллахӀа вайга хьаяхаш хилча, из гӀийбат яхаш лам вай дӀа ца даьккхача, вӀаши ца дашар, вӀаши ца дезар вай дӀа ца даьккхачул тӀехьагӀа, Веза-Сийлахь волаш волча АллахӀа ший раьза хилар вайга кхоачашдеш ца яхаш хилча, наха ламаз даьдар аьнна, наха марха кхаьбадар аьнна, наха сагӀаш теннадар аьнна, кӀезига пайда ба цох хьабала. ХӀана аьлча, уж вай дувцаш долаш дола хӀамаш массадолча хӀаман бух ба из. Тахан дунен балхашкахь, дунен наха юкъе легаш долаш дола хӀамашкахь хьо дӀаийла яьчул тӀехьагӀа, ши-ши мах болаш халас дӀаоалаш там бецаш бахьанаш, из наха зуламаш хьадаьнна бахьанаш. Амма бакъда-кх, уж тхьовра дӀабаха болаш бола вай даьша лелаяь халонашка хьежача, Даьла салам-моаршал хилда цунна, пайхамара, цун асхьабаша, Даьла раьза хилва царна, лелаяь халонашка хьежача, балаш дацар-кх вайгара дараш, гӀайгӀаш дацар-кх вайгара дараш, халонаш яцар-кх вайгара дараш. Веза-Сийлахь волаш волча АллахӀа цу дикача наха леладаь долаш дола хӀама дага а лаьца, тахан вай леладеш долча хӀаманна, вай дахаргахь, вай леларгахь, дунен а, кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа, цу вай дийца каша чу вай дажачул тӀехьагӀа вай юхьӀаьржа оттаргдоацача тайпара, цу Далла а, Даьла салам-моаршал хилда цунна, пайхамара хьалхашка вай юхьӀаьржлургдоацача тайпара, вай юхь кӀай хургйолча тайпара, Веза-Сийлахь волча АллахӀа вай уйлаш хувцалда, вай уйлаш тоаялда, вай хьалаш тоадолда. Элчано йоах, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, живари дуӀа деш хилалаш аьннад: «اللهم يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك». ХӀай дегамаш доал деш вар, хӀай дегамашта мутӀахь, дегамаш дахьаш цар хьал хувцаш вар, тха дегамаш хьайна мутӀахь хилара тӀадерзаделахь, яхаш дуӀа де аьннад вайга пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам. Веза-Сийлахь волча АллахӀа ший къахетам гучабаьккха, вай дега хьалаш, вай дега уйлаш хийца-хийца, ший раьза волча наькъа тӀа нийсденначарех а, вӀаши дукха дезачарех а, вӀаши лерхӀам баьчарех долда вай. Вай мел даьча къамаьлах пайда эца болаш, цунца Ӏамал ергйолчарех а, цунца цхьана дунен а, ахартен а даькъала хургдолчарех долда вай. والحمد لله رب العالمين. Ши цӀера цӀихетта хиллар хьо, вай Дала. Ши лур халур делла хозар хьо, вай Дала. Ер дунен хьан духьа хиллар, вай Дала. Ер салам хьо хилда тха Элча Мухьаммад. Ер дунен хьан духьа хиллар хьо, вай Дала. Ер салам Чего